E yaxajob'. Tama inte' xux tuk'pa utzajir e chab' yi e yaxajob' ixob' umach'yob' yi kochwa' utajwyob' inchi' ma'chi ani uyaktob'. Kochwa' tak'wan uyokob' tama e chab' ma'chi'x ub'nob' tob'ob'. Ya' uwirob' xe' warix ajak'pob' tama e wya'r, k'ampa'r ojronob': Jak'po'nix, tzajtaka ko'yt, umen taka xe' k'ani kach'ami tunor tama inte' ra wya'r. Kanwa'r: Ch'ama e ayanir imb'utz tama ab'ixirar tz'ustaka, imb'ijk imb'ijk, twa' achojres taka me'yra tzayer, majax twa' ijak'pa tamar.